Bueno, bueno, amigo, peñi. Ay, ya, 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 ya. Vamos. Ya, pues. Felipe. Ah, ponle, ya, ponle. Hola, tío. Hola, Anita. ¿Le ayudo? Bueno. Dicen que andan los carabineros. ¿Pasaría algo? Me recuerdo que me decía la mamá, Anita, que antes los carabineros no era necesario traerlo. Los loncos, los caciques, ellos eran los verdaderos jueces. Cualquier problema que había, ellos solucionaban. Que haya robo, muerte, acudían allá, a donde el lonco, el cacique, porque ellos eran las leyes. May mari, peñi. May mari, peñi. Mülerkimi. Mülen ti. ¿Müley duam? Müley. Fey ruka mo amuay may. Feley. Nopan, pan mapu, ay, machi, pan. May, werküngerkimi. Werküngen, fey küpalen. Gracias. Kiñe mülketukulun, fey trekalen ta eymi, entukulun ñi duam. Fey may, fey peñi. Ay, chan, küpalen ta tüfachi kamapu. May may, papay. Kuyfi nga. Kuyfi. Ta küpalniefun ko pütokoal witran. Gracias, may, gracias. Ay, ta nentukünuy duam ta tüfa, peñi, küpalen. Nentukünuy duam ta miyawlen ta. Liwen tripapan, fey akun. Femngechi may miyawün ta tüfa, peñi, mandanew taiñ longko, feymu ta küpan, werküenew. Rupan ta wingkul mu, mawida mu, fill püle ñom rupan, feymu ta akun. Mülerkey ta dungu, mülerkey weñewün, mülerkey ta faltan, ñamürkey ta kiñe waka. Feymew may mandanew longko, fey ta eymi tami kona ta weñerkey. Wüle ella wün penepuafiñ, pieymu piafimi. May mari, peñi. May mari, peñi. Mülerkimi. Femi may. ¿Müley ta longko ellapa? May, müley ta femi. May, pemeafiñ. Fapüle konkülepaymi ka. Feman. May mari, chachay. May mari, peñi. May mari, peñi. No mülerkey dungu ta chachay. Chumi tami mülen ka. Fey müley kiñe dungu ta tüfa. Fey kam eymi ayürkelu kimal. Feymu ta miyawün. Wüle trawküleaiñ ella liwen, pipingey longko. Küme tripape. Mari mari, longko Koña. Mari mari nay. Wiya may werküñmapeeyu nga mülen mu femngechi weñewün kulliñ pu kona mülen ka mu lelfün mew. Femngechi pingemen. Fewla nga tüfachi che mu trawün mu norümafiyu tüfachi dungu. Femay ka, fey ta pichi illkulen küpalen ta tüfa. Illkun dungu kay, femngechi femmekan no, kümekelafuy ka. Norümafiyu ka. Fewla kimafiyu, norümafiyu tüfachi ñi weñen dungu mülen tüfa. Femafiyu. ¿Tuchi chi weñey? Tüfey ta mülen ta tüfey. Tüfey mi pingentuney. ¿Chumngechi kam feypiken? Iñche weñekelan. Kiñe trekan konpange. Weñelan, pi tañi kona. Felelay, felelay. Pipienge püsan, pi. Felelay tati, rüf müley dungu. ¿Chumngechi kam koylatuafuiñ? Tañi müley tati dallufe. Mülepe llemay. Fey müley ñi wüldunguael, may müley rangi che chumngechi ka wüldunguay, müley ñi fey püle wirin entuafe femngechi. Tripayu. ¿Rüf weñefimi ti kulliñ? Chumakay ti. Rüf weñefiñ ti kiñe kulliñ. Amuayu, feypiafi. Ramtukan tañi kona. Rüf feley tañi weñefiel ti waka, pikey. Dewma küme nori iñ dungu, fewla fey iyaiñ kiñe we ufisa, fütra ilotuaiñ, apoay iñ pütra. Küpalkay, küpalkay. Mari, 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 mari. Mari, anay, mari, mari. Mari, anay, mari. Mari, mari, mari. Ay, kuy, kuy, kuy. Mari, mari. Mari, anay, mari, mari, fill mapu tuyngayu, dunguyengen, anay, mari, mari, anay, mari, mari, rakiduamkeye, mawünte kayngana, pikele wüne manay, fill mapu kayngana, dunguyengetulkeyu, Hakido amanay mari, hakido amanay. Mayu ama mari anay, kiñe naga enol mari, kuñi watuke mari. Doy epu waka kulliñ. Rume pichin, kiñe ufisa ka epu kordero püleytu mu. ¿Y tunten mu ngillaymi testiku? Doy 10 pesu. Müley ñi kullingeael tañi kona. Fey fachantü trürayay tañi küyen tunten mi ñi, fey ñi kullingeael. ¿Tunten mu kam kullian pileymi chi? Küme küllün. Küme küllün. Kiñe küyen mu üngümngen, pi tañi kona. Rulmekinulpe antü. ¿Chew ta femafuy, iñche kam mülelan? Dew afi tayu dungu ka tachi wichan, fewla wüdaayu tüfa. Feley may, trekaletuan ka. Tüfachi fali küme wüdakelu. Iñche ta kulliñmayalu testiku. Mari mari, peñi. Mari mari, peñi. Eymi ka dew dalluuma. Fewla ñom tutuam. Pagarás por haber comido tú también de la carne robada, y además darás la mitad de lo cobrado en el juicio. De esta manera, el cómplice sale muy pobre de su negocio como testigo. Así proseguían antiguamente nuestros mayores.